أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa suka manten kuyini a ma ma. Nan giri re maxa taxu dingiranu aro axa golle laxu. O kuyini o kata xaramonu suka homontenga xerenxere yaxa ma Abubakari Haydara, wa kuyini moxo siri na ma mari i duruxotenga. O terengandanu suka homanten kuyini, a yugo nda yaxare, o kuyini o kata be suka homantenga. Ke dangi halle o wala laxe ke worni dangi tay, inshallah. Ora koyi nanti kahirnu, ira délégation ngirni nan diga Madina, nan diga Yahudiyanun tirndi, nanti Yahudiyanu na i xaranponu, i kitabinu ina sege sege, tirndi xotu benu ga wari, ina kun ŋarani, ina kun gina Alla harenga, Alla harenga ranta ku benu jabin. Ora koyi nanti Yahudiyanun da tirndu sikka mundu, nanti wulli ken gina Alla harenga. Tirnden panane xanxay, ti yaxambanu yugonu, ti i bugu nan diga ro dunayi, ken birenga i hiɲa kaba koy, i teli kon xibarene xanxay. Alla harenda ken jaabi. Qur'ana ri sura timmante ɲanka, ken ni ken Suratul Kahfi. Ora kun qisan saxu a taron kama, i wotini kenda Ashabul Kahfi. Ora kun qisan saxu a taron kama. Tirnden pillandini xanxay. Iti yarana xore wani, woti kenda tourisme. Ta yare nan ke ken buguranga ke ken xenuranga. Tele ken ni koy, kan sababu na bundi, a toxo, a baka kan jamane ri. Ken birenga ira ken tirndi hillandi, ira ken ya jonko i kata Alla harenga. Alla gana dunge tay lenki orni ora xello kendi na wala wala. Qur'ana ngara koni moxo be, aro tafsir gumu, aro tarixu gumu ngara saha moxo be. Alla gana dunge tay orni ro adde tayni na wala wala. Xa Qur'ana nti xa moxo? Qur'ana nti: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين، ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا. Donc, Qur'ana nda joppa ke. Nanti worni antirni, ya Muhammadu, worni antirni, sallallahu alaihi wasallam, baka Zul Qarnain xibare maxa. Zul Qarnain, Qur'ana nda axiri Zul Qarnain. Qur'ana nda axiri Zul Qarnain. Ken birenga ti worni antirni baka Zul Qarnain xibare maxa. Anke nan tu danganini, ti ŋo xaraye ɲana a kama hoyi gillahin konnenga. Qur'ana yime ti: إنا مكنا له في الأرض. Tora maxa fagonde ya Zul Qarnain ra ŋuyen xotendi. وآتيناه من كل شيء سببا. Ora honsu sababun kinai. Hoho dambe ora sababun kini Zul Qarnain. Mana ora dallen kinai. Aha, فاتبع سببا. Ken bira xana tokiro sababu ke ma go kene illa murenga. A ora kimba kanga ti fere be, ora ken kinai. A tuwaxu be go, a gora ti tuwaxu be, ora ken kinai. Ken birenga ta xana tokiro sababu ke ma go kene illa murenga. Ken bira Alla gana dunge tay o niro ke su ko manten detayendi. Xa yero go kene kenga Zul Qarnain meni koy? Ana kan jamane ri? Kan jamane sereni? A waxati ndo ko waxati ngemu? Alla halanya kamo leminaxondi? Orno ra xello kendi. Ken birenga orni ken Qur'ana ɲime gara o tu noxu be, ken bira nan kete nan dangi tay na saxa taron kama. Zul Qarnain alayhi salam, ken birenga a ken toxo ɲani Al Askandariya. Al Askandariya ken ɲana toxonga. Xa Qur'ana nda axiri Zul Qarnain. Qur'ana nda axiri Zul Qarnaini, bo tarixu gumu nsoxi me, ira digan gabe gabe koni, ke manani. Honu ti a diga kiyen bugura ara xenxena, kiyen bugura ara xenura, ti ken ya sabu ni ga ti Zul Qarneni, bennun pilli dunke, kin baka no xenxena, kiyen kunsu. Honu ra koyi nanti ayi, ti bennu hila ɲi a yonkulandi, ti baneni gorxula, baneni kanŋe ya. I ra digan gabe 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 koni, manya sababu ya, a sababa ke ɲime tunu tarixu gumu ŋa. Tarixu gumu ɲimen ta tu nanti ke me xanxan sababa ŋa keri. Qur'anan xoti Zul Qarneni. Xa Qur'anan lamure ngari ngani kebe ya gara xiri Zul Qarneni, wallahu alam. Alla ya o ken tu. Tarixu gumu nda digan gabe gabe ko ari. Kembira ken diga gabe gabe on tarni. O duwara ken su konne. Ala kulli hali, Qur'anan konni da xiri Zul Qarnain. Ken pala toxo ɲa ni Al Askandariya. Ken na toxo ŋa. Ken biren ŋa a ga o jamane beri, a ga sare jamane beri, wati ken da Faris, Farisin jamane. Ken ŋa ni Ira jamane ŋa, lenki wo ken xili ti Ira. Iran jamane, a sare ken ɲa ri. Ken biren ŋa a sare Ira jamane ɲa ri. Ira jamane ndebe yugo, a sare ken ɲa ri. Donc, a waxatin do hankama yugo ya waxatin nangem. Wati ken pangama ra ti Dara, Dara al Asgharu. Ti Dara tugune. Ken pangama, ken pawa xana ɲino, yo ken xili ti Dara al Akbar. Ah, ken ni Dara yi, mais ken ni Dara xoren ŋa. Donc, ken da lemme kita, donc, ken lemmen xa hana toxo ni Dara. Hawen toxo Dara, lemmen xa toxo Dara. Ah, sababu be ga worni ti ken ŋa, hawen ŋana fati, o ma Soninkara, donc na yaxaren noxonten toxo, yo lemmen toxon saxa hawe ɲime. Mais a ken xalle mpiti ke lahalay. A ken xoni xalle, a ra toxon saxi i me. Wala, hawen toxo Dara, lemmen toxo Dara. Mais, o ɲi hawen xiri Dara al Akbar, o ɲi lemmen xili Dara al Asgharu. Ken bira ken Dara al Asgharu, ken ŋa ti, ken ɲa hangama xore xore ŋa. A yi ni hangama hogo debi kutu ŋa, ken bira kun su wo gollini a ken pankan noxo ɲa ri. Kun su wo gollini a ken pankan noxo ɲa ri, ken ni Dara al Asgharu ke. A ken ŋa ti ndo Zul Qarnain waxati ɲangem. Bo kebe ga ni Zul Qarnain sara hawe ŋa, ken xa na ɲi hangama yi. Ken xa na ɲi hangama yi. Xa i hankan noxondi, lara i wa ɲi Dara ke maxa, hangama su ga wono, an jamane lemu, sinendi, an ŋo sagalen tugana Dara al Asgharu ke. Ken ŋa ni ɲonki jonko, o gu Soninkan xannen, o ko ti ɲonki jonko. Ken biren ŋa sine su, an ŋo sagalen tugana hangama xore ke, ken ŋa ni Dara yi. Zul Qarnain hawa yi me ke lahalari. A yi me wi jamane marna, a kontine ŋa maxa, xa a wo ɲonki jonkon tugana hangama xore ŋa sine su. Bo ɲonki jonko ke, a haqe ɲi mani me? Tarixu gumu na me soxi kene. Honura ko yi nanti selingiren paxe. Selingire be a haqe ŋa wo 1000 garamu, a go ken baka. 1000 garamu. Selingire be xima ŋa wo ken baka. Ken biren ŋa, ken taxura ma 1000. Tarixu gumu ɲonda ken goni. Honura ko yi nanti a taxura manu 100. Honura ko yi nanti ayi, selingire lemba na himbe valeri a, a go 1000 garamu baka. Tarixu gumu na me soxi kene. Ala kulli hali, i xoni kanŋe nda warni na xaja na kawma me na ya xo selingiren paxe. Himbe poids ŋa wo 1000 garamu baka. Ken biren ŋa sine su, u ɲi ra ken ɲa kini hangama xore ke, ken ŋa ni Dara al Asgharu ke. Ken biren ŋa hangama xore ke, a hankan xoro, a ra serun toro. Kebe hayi hagara ke tagisi be sawu hangaman ku kama, a ra hangama gabe gabe toro. Xa sere may kata sigi hangama xore ke nanti ken talinda. Tol maki a hankan ŋa, a hankan xore ŋa, a ra gara serun karaba nan ke niveau be. Serun ɲi kanne moxo siri moxo siri. Bo kebe ga ni Zul Qarnain ya, a kelli sare ken noxondi. A sare, a ɲa sere gila leminama, tuwaxu dunke ya ni. Parce que Zul Qarnain savant ɲa ɲi. A giri ti i tuwaxu ŋa gili leminaxu ni. A xoren xa hana ɲi ga li. Ken biren ŋa, a toxo ke moxo ri, ma a gari kiɲe yaxa mana ŋa waxati ŋa, ken biren ŋa hawe ɲa, a wo toxo jamane ɲonki jonko, ken ŋa ni sagalen ŋa, a wa kappa me ni kini Zul Qarnain, a wa ra kini hangama xore ke. Zul Qarnain ra sino karagi ɲa ke moxo ri. Keta ɲonki jonko, hawe ŋa kinni, a wa ra kini hangama xore ŋa, komi hangamanun kutun su ga wa tugana moxo yi. Parce que sere su ma kata koyini nanti nta tugana, hari a ga nta la na ŋa tugana, na sabu wo kanna hangama xore ke. Bo Zul Qarnain, a ra sino karagi ɲa ke moxo ri. A wa ra ti sagale ke, bo Alla ra ɲa hawe li fati. Bo hawe ŋa ri fati, Zul Qarnain kelli taxu hawe mbateni. Ken xoni ra ŋunuŋunu xannen gabo do jamanen bangen su. Na sabu ɲa a ga ra taxi be wari kama, taxi ke xoten mo siri. Nanti selingire be na kaŋŋen da wari, na xaja na kawame xoy selingiren paxe, himbe ximanga wo 1000 garamu baka. Ken tawara ma 1000. Hangama su wara ken kine sine su. Donc, ŋunuŋunu xannen gabo, taxi son xoto jamana lemun kama. Bo kebe gani Zulqarnaini, biranbe hawenga fati, a kenga taxu hawen bateni. Ken birenga a ke di murten jopa. Na sababu ɲa a ke murten pana hana ɲa kankai. Zulqarnaini alayhi salam, a ke ngatindo Sidna Ibrahim, a ro ke ngatin yange mu wati bane. Zulqarnaini, ken pawankani Iran jamanenga. Nabillahi Ibrahim alayhi salam, a ken pawankani Iraki, Irakin jamanenga. Ibrahim hawankani Iraki, Iraki debe be goti Babila. Donc, Nabillahi Ibrahim hawankani noyi. Ar Zulqarnaini hawanka, jamanu kusu tokintango me, frontière ɲani iro mena. Ken bira Ibrahima xihar naxunga giri, kenge mutu Zulqarnaini xahana ta watinga hankani. Ken xaraɲi Faris nuku, i diga killen yimbi batiye, aro bori batiye, i diga killen yi ken. Nandi a wara ma Iraki noxoni, Ibrahima hawanka, e suka homande bori batiye ɲayi, sanga kinga ati. Mais Farsi yimbi batiye, aro bori batiye, ken ɲayi Farsi jamane ni moxsiri. Bon kebe gani Ibrahima, Alla gara xi na ya xihare, biranbe a xihar naxunga sanki. Kebe gani Zulqarnaini, sir han hananu benu ga tokiro Nabillahi Ibrahima, ken birenga Zulqarnaini wo kundi. Ken ya sabuni, to anu nda me soxi Zulqarnaini xibarendi. Yeli nabi ɲime en wa, ma sir sire ɲani. Me tarxu gumun po gabera koyi nanti nabi ɲime heti sir sire ɲani. Na sabu ɲa Ibrahima mantoyi wani, a ken tokiro Nabillahi Ibrahima yi, a tubi nan tokiro Ibrahima bate. Ken bira kebe gani yimbi bate kei, aro bori bate kei, ken ni diga kille ara ken xoni moxsiri moxsiri. A go mara beri, ari do xodo na a interdit ken marari. Ken birenga sir hana hananu benu ga tokiro Nabillahi Ibrahima, ken birenga ken ni Zulqarnaini wo kundi. Kebe gani Zulqarnaini a gara hanganŋutu waxati be i hawa halle. Ken birenga tawhidin dina ara kellondi i mara noxondi. Bon a ɲa ken moxori sa, maranu benu ga tate. Awo kamana kuɲonun gaja ni kahaw i maranga. Ken xaraɲi Zulqarnaini ra koyi i maran serunga nanti kebe gani selingire ke na kanŋe xaja na ya xoy selingiren paxe himbe ximanga wo wujine garam baka nanti ken ta inta ara kengin hangamanga hilakari. Higen ta ara kengin hangamanga kengani dara, dara al asgari. Bon ken xaraɲi sagale ke tugenga ntali serebe nura kumpo gaberi kahu Zulqarnaini maranga nayi amayati gajangi. Iho gaberi dukine nanti oro xannen kinanga ora mbati. O xana sagale ke onta tugana. Kembira Zulqarnaini wo kunsu segerete ŋutunu. Kembirenga hangama xore ke xibarenga kiɲe nanti Zulqarnaini ara murten kiten saxundi. Kembirenga awo kamana debu kamana ndiga kahay a honu gajana. Iwo kamana kahay a marango kamana xoro. A kembira kebe gani daray. Ara leteren saha na kini Zulqarnaini. Nanti aywa, hay kamana debu kuri yariga nan kahu i kontinenga. Ti kembirenga, ti kembi ti basi. Kembi ti basi. Xa, a na ɲa xomi hawenga i moxowe. A na ɲa xomi i ke ambassadeuri. A na ɲa xo hangama ɲani xa, a na ŋari ke mara noxoni. Hawenga i sagale be kinni. Kembire a xana ni du xoto a na ke me ŋarra. A gara debe be nuriga kunnan toxo a mara noxoni. Xa, a ni du xoto sagale ke. Kenna ma a mangi. Bon ken xaraɲi Zulqarnaini hangama ke go diga kille be kama kingani bori bate aro yimbi bate. Ken ɲigan koyanta Zulqarnaini da na sawoɲa Zulqarnaini xaɲa. A kenya Nabillahi Ibrahima dinan siraywa kingani Hanafiyan dinana. Bon ke gaɲa waxatu Zulqarnaini ra tu nanti kero hangama ke menta diga kille unta hakarlay. Bon xa moxoni ke garo ɲana ke lasigide. Xa moxoni ke garo ɲana ke marani sire. A Zulqarnaini. Kembirenga xana ara leteren sa na warakata hangamanga. Ati hangama xore gara kingani daray. Ati aywa an bay gara selingire be mundi maxa. Nanti sagale ke ndiga himbe selingiri mangani. Ati iwan tuyini nari dara kingani hangama xore ge ti wa tuyini nari nanti selinge be ga giren saxunini. I ga ɲira ken giren kine wati gara selinge ke xurusi ira ceɲiga. Selinge be ga ɲi giren saxunini, i hawa ke ga ɲira selinge ke giren kinai. Wati ke ira selinge xurusi ira ceɲiga. Wala ke hay diga ŋurmayi. Ken wure nanti sere benu ga ɲi sagalen kinni, ken bire ŋa, a ken do ku nta diina baane ri xadi. Ku lo i ke diina yere. Bon i ku ɲi me ro hankama ke, o nta diga killi baane xadi. Donc, moxo su ri, i ku lanta sagalen kinni hankama ke, madama a go yinbi bate n kille ɲa kama, a ro bodi bate. Ken bire ke ga ko hankaman da waxati be, hankaman xo ni ra faamu nanti xo Zulqarneni lemine ni, a ma xirsa hina, a haqile ma xoro. Donc, ke hay lemine ndiga me, ken noxo su yi, a ra leteren saha, na jiraginde xannen ga woni letere ke ri moxo siri, moxo siri. Na Zulqarneni jiragi, nanti a nta xawa na ke ɲa. Hawen ŋo diga kille be kama, a ga ri hawen ŋa diga kille be kama, a ni du xoto, a ma ɲengero ken diga kille ri. Hawen ŋa i ra ti sagale be, a ni du xoto, a ndi a ti ke me. Ken na ŋa hale letere ke, a ra hiddantanu saha ni kaw letere ke. A ra kun kini xindanu ŋa, himenu go ra ti letere ŋa. A hana hana, a ra guma yogo kini ya, ken guma, a ntoloma ɲa ni, ntolo hulanu ŋo dawan jamaana ti guma be. Donc, a ra ken lo, ken kini xindanu ŋa, ti ga na de na kini Zulqarneni. A ro balo, balo tu na ne, a ra ken xa hana ro letere ke ri, ti ga na de na kini Zulqarneni. A ro a ra boto ne yogo xa hana ga huɲa humpunce ŋa, a ra boto ne yogo haga huɲa humpunce ŋa, ti ken bire tu na ken xa hana kini Zulqarneni. Ti na sabu ɲa, Zulqarneni lemine ya ni. Ti a n sanga ti guma ke. Ken na ŋa hale, balo ke a na ken katu katu, ken na ŋa hale, huɲa humpunce ke. Ti ke ŋure ni nanti ke, i ke kure lemu. Ti gabe ni xo mi huɲa humpunce moxo. Huɲa humpunce ke gabe n pay moxo be. Huɲa humpunce ke gabe n pay moxo be. Ti ke kure lemu xa hana gabe ya ni ke moxo ri. Donc, tagama sagiri hale. Ti sere yugu sagu yogo ni wi maxa, yugu n jaruntu yogo ni wi maxa. Yogo ku ŋa la ra dayi, i wa sitini na la sawundi i yaxe ŋure. I wa ra re na riga na siti na la sawundi i yaxe ŋure. Ken bire ŋa leteren kini, xindanu ŋa ra nanti la na, a ra ke bolma faranu siki be ra ri, a ra ken xa hana kini ya, ti ga na de a ti na ken kini. Ku suren hiwre may. Guma, a ro balo, a ro huɲa humpunce, a ra ku kahu letere ŋa. Ni wure koni, ti guma ke wure ni Zulqarneni lemine, a na guma ke riga na n sanga sanga tayi, a na balo ke katu katu, ken na ŋa hale huɲa humpunce ke, a na tu nanti ke kure lemu, i gabe ya ni xo mi huɲa humpunce moxo, ti nda ke kara. Biran be xindanu ŋa kiɲe Zulqarneni ya, i ra xinde ke koni Zulqarneni ra. Nanti hankaman da leteren kini, a ra leteren xara, jiraginde xanu benu wo leteren di, a ra ken su kawamanten mugu. Nanti la i ga ra, a ga ra bolma fara be kini ya, i ra ken xa kini. Ken bire a ga ra ke wari waxati, a ti hankama ke, a ga ra hoho ko, a ti xindanu ku ra, a ti hankama ke ga ra hoho ko, i ra su famu. A letere ke ra a ga ra hoho ko, i ra su famu. Te xa, a ga ra letere be wara ni, ti ke ro wure tana buni ni letere ke, himbe ro hankama ke xalle ŋa nta bana. Ti ke ŋure ni xanxay. Ti a xo mi jaterige ndi hankama ke hay ga ra i jamaane n su a kini ke. A ri jamaane, a ri mara n su kini ke. Xindanu ŋa di ti mani sabu ni ke ŋa. A ti hay ga ra guma be wara ni. Ti guma ke na yite ɲa koyini. Ke ŋa koyini a ri jamaane yite n su kini ke. Ken ni hana ŋa. A hillande hay ga ra balo be wara ni. Balo ke korinte ni. Xo mi yiti leme moxo. Donc, ti ke ŋa koyini a ri jamaane yiti leme n su kini ke. A sigane hay ga ra huɲa humpunce be wara ni. Huɲa humpunce n soxene ŋuyen xotere. Ke ŋa koyini a ri jamaane n soxo ho n su kini ke. Ken bire ti jamaane yime taxunte na ku sika kama. Yite, yitiremu, soxo honu. Ti ken bire ta xo mi a ri jamaane, a ri mara n su kini ke. Ti ken bire ti ke wo wure sire koyini. Ken bire ti i serun da sere benu ga ka hay tu ɲaxali. Ti ke wa koyini nanti wura senkita gajaŋe ni. Gili gajaŋe ŋa ma jope, i ra senkita. A ɲaxali, ke ɲa xindanu ŋa i sage nanda ke koni Dar al Asghar la, ke ɲa hankama xore ke. I ga ra ke kara moxo a butu. Zulqarneni hay ga ra ke tuwawu kita na mbu i ke sehen noxoni. Ken bire a butu moxo siri. Na sabu ɲa hanan seru ku. Ku ɲi hiwure manu. I ɲi hiwure manu, i ɲi kun jaten taxundi moxo siri, moxo siri. Hoy wo a joparu, a ro hi wo nda gemu, ke ŋa koyini nanti hi ke a wa surono. Zulqarneni hankan joparu ɲa hay ke, wa hankama ke a ra ke letere be kini. Zulqarneni me dangana wo na ki serun da. Nanti i hanka ke, a wo hanka, a wo sembene, a wo kane kitana. Wa ke be ga ni Dara hankan ŋa, wa Dara hankan wo ne xenu. Bon, ke moxo bana ni Alla haren xa waxati, sallallahu alaihi wasallam, tawmance sire ɲi ga Alla ra, tawmance sire ɲi ga Alla haren da moxo siri, moxo siri. Ken na ŋa le, o tarixu ke noxondi, o ra ken do mini katne, o ra ken do mini katne. Ken bire ke be ga ni Yamaninko ŋa, i ga, a ga sere be ga giri nan diga, ma Rom, nan diga ro Kaisar bate nan tana, kurelle mun kini, illi Ethiopienko n xata baga i hawankani, ke ŋa ni Yamaniya. Ethiopienko benu ga yi no, wo munani xata baga i hawankani. Ken bire ga ra kurlemu benu kini a yi. Kurlemu ku yungume, biran be wa sigi gajaŋen xurayindi. Yamaninko n gaja yungume, ken ŋa ni hankama ɲime, a ɲi turen kama. A ɲi turen ya kama, an go hamana, a yanqa baga turen kama, nan setu sin kama. Ken bala a yanqa baga sin kama, nan setu haren kama. Biran be a ga setu haren kama, ken bire Kaisara ga ra xindanu be xi, ku yungume, kunti, ti seru na ɲaxali, ti ke tagumance wa koyini nanti, i wo senkitana gajaŋe ke di. Ti na sabu ɲa ture, ken ɲa senbenten ɲa xore. A ga bu ken kama na li sin kama. Donc, ti ture nan senbenta sin ŋa. Ken ŋa koyini a ra hobuyi daraja ŋa. Donc, a bu sin xa na kama na li haren kama. Ken ŋa koyini nanti a hankan kama na ɲanqa. Wa a hanka kiɲe illa gare ŋa. A ra ke ki saruna wa xaɲa ke moxo re xa. Ken ŋa koyini nanti hanan serugu, i ɲi gollini ti tagumance ŋa moxo siri moxo siri. Tagumance siru, i ɲi gollini ti moxo siri moxo siri. Ke, ke ya sabu ni Zulqarneni a ra ki saruna tu ɲaxali, ti Dara hay ga ra kebe ɲa, tara a ri jamanen su a kini ya. Ken bire xinden ŋa sagene na ko Dara ra, Dara butu moxo siri moxo siri. Ken bire ŋa i su ra moxo soronde joppa. Parce que i ra tu nanti ken ta surono, a ga ma ɲa basiya. Dara, ken da moxo soronde joppa gajaŋen xanne maxa, Zulqarnayni xa hana, ken xa hana ra moxo soronde joppa gajaŋen xanne maxa. Xa kebe ga ni Zulqarnayni, a ken pana ya ngiri, a ri kure lemu ni jonko Dara yi. Ken bire Dara ga ra xaware mugu, Dara xa hana ri moxo soro ni kure lemu ngirindi. Ken bire ŋa debe wo no, wo ti Xurasana, wuri me ɲi no, wuri me ɲi ken noxu yi. Dara ri kure lemu, Zulqarnayni xa hana ri kure lemu. Wu ga ri me ɲi Xurasana debe ke sa, a keta gajaŋen dangi i ro me naxa. Tarixu gumun da koyi nanti i ra wuci late ɲa gajaŋe ya. Seren gabe ɲonkin toxo ke ri, seren gabe ɲa ɲonkin toxo a ri. Sere gabe gabe ɲonkin toxo a ri. Biranbe gajaŋen ŋucen ga lato, jaterigan wulli a jate liga. Nanti gajaŋen ŋo kama na ɲille Dara kama. Dara ri jama, gajaŋen ŋo kama na ɲille u kama. Gajaŋen ga na xoto, a na ke ni woy woy, jaterigan ŋo sigina gajaŋen diga moxon pay. A wo pozo be yi watu. Ken noxu su yi, i ra tu nanti sasa xoni, diginde ŋo kama na ɲa Dara a ri jama. Ken bire Zulqarnayni ri jama, i ku ŋo kama na xelebunde ɲa Dara a ri jama kama. Ken bire ŋa, wucen ga lato waxati be, Dara ra tu nanti keta i ke kure lemu wo kama nan xose. Keta noxo sami. Karnen digindi ya, nan digindi ya. Keta, a yi me ri moxon sorondi, a wo muna na ŋuru. Bon, kebe ga ni a tinton seru hilli ya. A mare muɲeni, damben killendi, wa hankan xa hana ri premier ministre, a ro himbe wo saxa a yi me kame, wo ti kankoro sigi. Kun soro hilli, kun da me wari. Kun ti, ti ke wa ke hay Dara hanka ɲemente. Dara xa hanka ŋa na ɲeme, hankama kurma be won toxo yi, ken Zulqarnayni. Ken bire ŋa, i ni du xoto i ŋemari na Dara janfa. I ga na Dara janfa na kari, ti ken bire ŋa ti wo sigira kitana Zulqarnayni bange ŋa. Ti wo sigira kitana Zulqarnayni bange ŋa. Ku gemu ke di, ken noxu su, ken da Dara moxo soronten do wure ŋa. I xusa mbura hale na tamme ɲa na boto i soro hilli su. Na jogi moxo siri, na xendi baga i sin kama na la xendi seni. Gili ken ŋa ɲa Dara serun kutu, i suri i tantirindi, i suru. Bon, ken ŋa ɲa waxati be, i kite na ŋuru na kata Zulqarnayni, i soro hilli. Nan diga ko nanti aywa, to ku ra hankama xore Dara wora kari, me tora kari anke ɲa sabu ra. Ke sabu ra, o na sigira kita maxa. A ken noxu su Zulqarnayni, a ga ra ke mugu i taron ŋa bane, a ma seru ku jabi. A ri seru yi xusa ŋuru, Dara go noxu be. I wurunten diga katay. Ken da Dara xoni, a jogi, a wo muna lo sikira ɲime di, ma ken na ɲa ma fatihina. Ken bire Zulqarnayni, a yanqa baga i sin kama. Ken bire ŋa nan diga sigi Dara yonkulan bange ŋa. Ken da Dara, a wo muna lo kallen sikirani. A ti Dara dangani, ti kebe hay ga ra n kita, ti ke lamure. Ken da ɲi gajaŋe ke joparu, Zulqarnayni ra koni i serun da nanti aywa gajaŋe bay jopene. Sere be ga na Dara kita hankama xore ga, a yi me ri gajaŋe xore ni. Sere be ga na kita ma karre. I hajun ŋo a ɲanamaye, i hajun ŋo a ɲonkinte. Donc, i ni du xoto i na kituru liga, o na ma kari. Ken da Zulqarnayni ra ken koni i serun da. Ken bire ŋa, gajaŋen ga ɲa ke lahalari, Dara ga xenu Zulqarnayni da taxa yi me ni, a ti ke ti ke lamuriye. Na sabu ɲa i ke me ɲi ga ra ki serun da, nanti gajaŋen xoto moxo moxo, sere su ma Dara kari, i ni du xoto i na riga. Donc, an kalle, ke ma ɲi ke lamuriye. Xa sere benu ga ra an kari, a ɲi me seru ɲande. Karsa ro karsa na re toxon kara, nanti a ɲi me seru ɲana an kari. Ken bire ŋa, xanpa xarla na ŋa, a ni yamar ni te xanxay, an ŋen xona an jogi, wa an ta bakari. Xa, a ni wasini te xanxay. Ken noxu su a ri yonkulan wure tuna Zulqarnayni hay. A ti wasi xanu hilli bana ni ke maxa. An ga na ke ɲa, ken ŋo lugoni kira. A ti wasi xannen pana hana, sere be nu hayi ga ra ke ɲi ya i me seru ku. Ken biren ŋa, an na tambo tuwe ɲa i ra, an ni tambon tuga seru ku ri. Ken ni i wasi xannen pana, i wasi xannen pillandi, i le ɲaxare ŋo no. Le ɲaxare ke i ma kini sere hina, wa xa a hawa ken yaxuyi. Ken biren ŋa, an nan du xoto, an na ken yaxi. An nan du xoto, an ni le ɲaxare ke yaxi. Ken biren ŋa, a ke wasi xanu hilla koni Zulqarnain da. Ken biren ŋa, ke be ga ni Dara yi, a ke a kara. A kara. A kara wati be, Zulqarnain ti, a ti i seru ku ra, soro ku hilli be ga ra Dara kari, ti seru ku hilli ma, u ma porgotore. Ken noxo su uririga. Zulqarnain ra ɲamare ɲa, tuni genge, woni genge yite ŋa, migo kalla. Nan tila na a xirindanu ŋa ra debe ni na ko, nanti sere be nu ga na i hankaman jamba, ken biren ŋa ti kun tugaru ɲa ni ke. Sere be nu ga na i hankaman jamba, kun tugaru ɲa ni ke. A ra soro ku hilli kari ma kara mo bure. Ken biren ŋa ke be ga ni hankan ŋa, hankan su ka humante, ken su sage Zulqarnain kiteni ta Alla duŋe. Ken biren ŋa hankan taxani taxaninte ɲi, maranden taxani taxaninte ɲi, xa dara ga kara wati be, dara jama ye su ka humanten ga Zulqarnain ma. Wa ga yi noxo ho marana, wa ken su ka humanten lo Zulqarnain maranden. Ke ta Zulqarnain a ke ɲa hangama xori xori ŋa. A ke ɲa hangama xori xori ŋa. Ken biren ŋa Zulqarnain ke gajaŋe noxondi sa, a premier ministre, wati ken da a wazira, ke ɲi koy, ke ɲi sertu inte wa Qur'ana nda ken ka toxo ŋoni. Wati ken da Al Khadir. Ken ni Nabillahi Khadra, hono ti nabi ɲime ni, hono ti sere sire. Ala kulli hali, Zulqarnain xibaare ŋo moxo be, a ken xa na xibaare ŋo ke moxo de. Tarixu gu ma gemu, a nabi ɲima wonde, a ra sere sire woni, hono ti sere sire ni, hono ti nabi ɲime ni. Donc, a ke ɲi Zulqarnain premier ministre ɲa ri, ke gajaŋe ri. Zulqarnain a premier ministre ɲa ɲi Khadiru ya. Ken biren ŋa Khadiru a ro Zulqarnain de, a ro Nabillahi Ibrahim, i su gemu wati bane. Wa i su Khadiru a ro Zulqarnain, i su to kinte ɲi ro Nabillahi Ibrahim a diga kille ɲi. Ken biren ŋa ke be ga ni Khadiru ya, a ken xisa, ken ni duranpi. A ken xisa, ken ni duran ŋa la laxe, xa o muradun taro ken ŋa. O muradun ŋa ro ke be, Yahudiyanu ŋa ri Alla haren tirindi, baka hinu siki be, o kamana ku ɲa jabi. Ken sababu ra, o ra xentar ni kati Khadiru xalle ke. Na sabu ɲa ken ŋa xalle ni duran xalle ay, xa o ra xentar ni kati ken ŋa. Ke be ga ni Zulqarnain ya, o dangi ni ta ken xalle ŋa, inshallah. Bo biran be Zulqarnain a hankan ga sembe, banŋe su ga ro a lamurendi. Ken biren ŋa a ra ɲamare ɲa, ke be ga ni tawhidin dina, nan ti ken nan sanxi i mara noxoni. Na ken ni Nabillahi Ibrahim dina, Hanafiyan dina. A ra xiri kata tawhidu ŋa, ke be ni ga ni yimbin konpu kuyi, a ri su ka humanten kara, borin konpu a ri su ka humanten kara. Bori batanu a ri su ka humanten xiri kata Alla yi. Sere be nu ga bara sagene baga bori batendi, ken biren ŋa a ra ɲamaren kini ti na kun kari. Ken biren ŋa kun su ka humanten kari. Ho ga bara sagene. Nangiri Iran jamaane ŋa, nanda wara Iraki, nanda wara Endin jamaane. Kun su ɲi a marandeni. Ken biren ŋa, sere su ga bara sagene baga bori batendi, a ra su ka humanten kari, a maran seru. Na borin konpu na kun kara. Ken biren ŋa ke wati ŋemu ti xanxay. Ke wati ŋemu ti Nabillahi Ibrahim a ga ra Alkaba sigini. A ro Ismailu. I ga ra Alkaba taga sipa siman kama. Ke ta ke wati ŋemu ti ke ɲi. Biran be Ibrahim a ga tila, a ra hijen kiten sawni nan ti wonde Alkaba hiji. Ken na ni a ra Alkaba sigini. Ke wati ŋemu ti ke be ga ni Zulqarnain ya, a xa na a ra dara kari, donc a hankan ɲa bane, a ra borin konpu, a ra kun bi ni xoso baga jamaane ni. Ken biren ŋa a xa na ri moxon surondi, nan ti i wara hiji do Ibrahim bate. Ken biren ŋa a diga tawafu ɲa do Ibrahim bate. Qur'ana ŋa ra noxo be ko, nan ti, "Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bayti wa Ismail." Ken biren ŋa, nan ti Ibrahim a ga ra wurginde ɲa sipa siman kama. Ke wati ŋemu ti Zulqarnain do ke gajaŋe wati. Gajaŋe ke ɲeme, a ra sen kita i jamaane ni. Ken xa na ŋemu ti Ibrahim xa na Alkaba ɲemente, a wa munda na hiji. Ken biren ŋa Zulqarnain a ri moxon surondi, nan ga ro Ibrahim bate, tarixu ŋu munda koyi, nan ti a ra tawafu ɲa ro Ibrahim bate, a ro Ismailu. A ra tawafu ɲa nan tila na hijen gollen su ɲa. Ken biren ŋa ke be ga ni hadiyan kallen ŋa. Tara dawa gabe gabe kari, ɲomi gabe gabe a ra ken kari, na miskinu ɲigandi moxo siri, hijen xurayni. Ken biren ŋa sage kati hawankan ŋa. A ga sage kati hawankan ŋa sa a mara noxoni, ken biren ŋa a ra i seru ɲamari. Nan ti i na misire sigindi i ra, misire xore xore. Na sabu ɲa boren konpun bi, yimbi batiranu bi. Donc ti na misiren sigindi, ken na ɲa batu dingira i seru nangani. Ken bire a ra misire ke sike, a ra plan kini i serun ŋa. A ra ingénieur nun ka huma me, ku benu ga ni tagandanu ga na kun ka huma me. Nanti i na plan buguni, a i mira plan buguni na kiniya. Nanti wona misire ke a daro yen ŋa ni haxe be, a gilo yen ŋa ni haxe be, a ra ken su plan buguni na kiniya. Nanti la na kira ti misire ke kobi a bili, a su na ɲa mexe, sima maxa ra di, ho maxa ra di. A, ken bire i seru ku noxo sami. Ken kotan na ɲi, ken ni kabako, kabako ay. Ken ni kabako xoore ay. Nanti misira bangen su mexe. Ho maxa ra di mexe ŋa he. A, ken bire ke, i kabako ken ŋa moxo siri. Xa hangama ene serra nta kutana. Ken ŋa ya waxati be, i taxu na miri. Ke be ni ko bin sigi na i ra fere kita ken ŋa. I ra yitu nkolu, i ra yitu ngenge genge me, komi munsungu ko hay bitollo ni moxo be. Munsungu ko hay bitollo ni sima ni moxo be. I ra yitu ngenge genge me, yitu kuro me na, na ken paga mexe, na mexen kutukutu, na ken lari, na haga. Ken bire na mexen xaja, na ro mexe kutukutu nte ke kama. Ken bire ken ku sagara meliga, na ya kobi ŋa. Ken bire kobi ke su taga ti ke moxo yi na ɲima. I ra kobi ke su taga ti ke moxo yi na ɲima. Bire be ga ken bili ŋa sa. Ingénieur na ro munsungu, ma yaxa kita ken ŋa. Ken bire taxu na miri na miri. Teli ken ɲa na xamo, o ma kata yaxa kita ne. O ma yaxa kita ken ŋa. Ken ŋa ya waxati be, o ken Zulqarnaini me. A ti tonŋa an do na misiren sigina su mexe. Xa bili mangi. O ken o ma yaxa kita re. Ken noxo su Zulqarnaini ra plan kiniya. A ti o na laxu ku. O na laxu ku taga ti yiten ŋa. Lora xu i na kun taga ti i na yiten genge kun ŋa. Ken nange hale i na misire ke noxon paga senxullen ŋa. Ma bili. A na ke bili noxon ŋa waxati be. Ke be ga ni tuna noxon paga senxullen ŋa. O ga na noxon paga senxullen ŋa, ken wo mexen xajana na wara kama. Ken bire ŋa, a ga na muro waxati be, o kite na senxulle ke buwa wure, kina o ɲana bili ŋa, komi biton pa ɲana moxo yi. A gili Zulqarnaini ga ra ke ko, o ra tu nanti hinto a na ni, i ra tu nanti hinto a na ni. Ken bire ŋa o ra a golli ke moxo di, an ŋo hamana bane, a ga muro, o kite na senxulle buwa wure, kina ya misiren ti mante, a bili, a bangen su mexe. A ke ɲa yi kabako. Ken ɲa kabako xoore wu maxa. Zulqarnaini, i wo ti sere be nu ti Sava. Lenki, i wo sere be nu jaate ti Sava, a ken ɲi kundi. Sava ɲa ɲi. A ɲi hitu moxo siri, hinto a na xoore, xoore a ɲi Zulqarnaini. Hinto a na xoore a ɲi Sava ɲa ɲi. Ken ɲa sabu ni, o hay ga ra ke dara be toxon koni. A hay ga ra ke hangama be kari. Ke bire ŋa, ke be ga ni Daliya ŋa. Kitabe wono ti Daliya. Donc, a ken da koro nde ya kata ken noxo yi. Bire be, a wo kamana, Daliya ŋa wo kamana hangamanu ŋa halaki moxo be. A wo kamana kun jaate jaate. A ra xelle kiɲe ke dara yi. A ti Daliya nte xamo. A ti ونحت إلى دارا العظيم لحاظها. Ti kallen da i hayindi yaxe ya ken ɲi la kata dara yi. Ken ŋa ni hangama xoore ŋa. Daliya, a hay ga ra koro ne ya kata ke dara ya, hay ga ra ke be toxon koni. Ken bire a ti kalle, ti ken da i hayindi yaxe ɲi la kata dara yi. Dara be ga ni hangama xoore ŋa. Ken bire a ti فاحتل دار العنقفير. Anqafir. Donc ti dara yanqa halaken kandi. Ta yanqa halaken kandi, al-mu'ayyadi. Dara be sembenten ŋa ni. Ken bire Daliya gume, hay ga ra koro ne ya kata ke dara, hay ga ra ken dara ya xisan saxu, a tarun kama. Xibare be ga dangi, a ro Zulqarnaini naxa, o ra ken xisan saxu, a tarun kama. Ken bire ken dara, a ɲi kaŋe. Donc, Daliya gume n dangi ta yi harsa. A ti kata baytin pillandi di. Donc, a ti xamo. A ti ولم يذد عنه ردى ما صانه من عسجد. Donc, a ti dara. A ti homa gengene ya baka mare. Baka halake ŋa a ga ra ken golli gili kaŋe. A ga ra ke kaŋe xoore xoore be kawma me. O ra ko i na ndi hangamanu kusu. I su yin kaŋe selingire mpaxe. Himbe, selingire be ximanŋa wo 1000 garamu baka. Donc ɲini ken kinai sine su. Ken kaŋe xoore xoore be hay ga kawme nan kine. Daliya gume mpaxe ra koro ne ya kata ken xane. Ti ken bire ŋa ti homa gengene ya baka ma, baka halake ŋa. A ga ra ken golli gili kaŋe ŋa. Donc, Daliya gume, a koro ne ɲaana kata ke. Sere be ga na ken noxu sharahun pay, an ŋo xisa gabe gabe wali dara a ro Zulqarnaini, i ro me na an gajaŋen di, himbe ga ma ya to o ra xenŋa ma kati ken ŋa. An ŋo xisa gabe gabe ŋa li, o ra xenŋa ma kati ken ŋa. Ala kulli hali, tarixu gumun xoni ga ra dehundinde ɲa himbe kama, donc o ra ke ɲa wutu na ken saxu a taron kama. Xa xibaru tananu ŋono himbe ro ke ga nta bana. Ken bire Zulqarnaini a hanganga sabati waxati be, a jamanin bangen su a ra tawhidi londi, i maran su noxondi, na misirun sigindi. Keta, a hangan sabata diga hiji, ke su dangi halle, a ri kuyi, kuyi woy. Ken kuyi ni xanxay. A sawnde a ra wari nanti kiye ɲa ɲanxa baga kamuni na likati ke, i kira kiye liga ti tatun piliya. Ni kitun pili ɲa na kiye liga, nan sigi tay. Ken nangi halle, a ri du wari ŋuyen xoten bangu yugonu, a ga nta noxu benu tu. A kuma ɲari ɲari ŋuyen xoten kimba ganda xenxena. A nta kun noxunu tu, a kuyi ke ay. A ga kuyi ke waxati be, keta, tarixu gumun da digamu hili ko ken noxuyi. Honu ra koyi nanti nabi ɲime wo ɲino, a diga ke ɲa tirni kuyi ke wure. Honu ra koyi nanti ayi ilham, Alla ra ilham ɲa kine. Na kuyi ke jabun kara ilhamun killen kama. Mais ala kulli hali, tarixu gumun po gaben ga diga ro himbe, kunti tirni nabi ɲime wa ɲino, ta da ke ɲa tirni kuyi ke wure. Donc, ken na kuyi ke wure kara. Kunti a dangani ti Alla wa ri na wara golle way, golle ke xoren moxo siri moxo siri. Ti Alla wa ri na wara golle way, ti golle ke xoren moxo siri moxo siri. Ta wa ri ni dinan sanxi ŋuyen xoten kimba ganda xenxena. Ken ŋoni ya ken kiten kama. A ke ga ko waxati be a kaba ko. A kaba ko. Ken bire ŋa, ke ga kara waxati be a kaba ko. Ken bire Alla ri nabi yime ke ɲamar nanti a na ko Zulqarnaini ra. Nanti i wo na xi kata kimba kan xenpa, a ro xenxenan xenpa, a ro ŋuyen xoten naxane, i wo na xi kata kun su kawamanten ŋa. A ti manto yugo, kimba, xenxenan xenpandi. I wo ti ke manto ra ti Nasik, i wo na xi kata Nasik manton ŋa. A ro manto tana wo xenxenandi, ma xenxe, manto tana wo kimba kandi, ma kimba kan xenpa, i wo ti ken da Mansik. A ro hankite, manto yugo no, wo ti ken da Hawil. A ro sahili, manto yugo no, wo ti ken da Tawil. A ro ŋuyen xoten naxane, mantonu sikki wono, ken bire hadamareme ɲugonu, a ro jinnanu, a ro Yajuju ro Majuju. Ken bire ŋa ti mantonu ɲeri, wo na xi kata kuɲe. Ken bire xa i ta na xi xomi xi hare, i na xi a xomi hankama. An diga dina londi no himbe ga na barana ken gaja. Zulqarnain nabi yime xi hare xa ke emiso ke na xomi Alla ra xi xa maya koy nanti xi hare andiga serun kanda moxo wori ayi. A ken da ke ɲa gajaŋe liniya kama Alla ra ɲa tunka ɲugo ɲe na xi kata serun ŋa andi a dinan kira himbe ga ma dunga o ken gajana or dunga ma na gajana kari. Ken bire ŋa a ken xinde ɲa ke moxo ri a bira be ke ga kara nanti a worne xi kata mantoni yeri. Kimba kan xempa, a ro xenxenan xempa, a ro sahili, a ro hankite, kuni naxatoy. A ro ŋuyen xote naxane, mantonu sikki wono, hadamarenmu ɲugonu, a ro jinnanu ɲugonu, a ro Yajuju ro Majuju. I wo na xi kata kuŋa. Ke ga ko Zulqarnaini, a noxor sami. A ra nabi me ke jaabi. Honu himmenu wara koy nanti Alla ra a ko ilham, Alla ra a kara ilhamun killeya kama ala kulli hali. A ga ne ya hohoy. Zulqarnaini xo na a ra jaabu ngini. A ti tigande ŋo Alla ra. A ti ke golle be hay, sere suranta ke maganta Alla yime. Sere suranta ke maganta Alla yime. Kimba kan xempa, xenxenan xempa, hankite, sahili, ŋuyen xote naxane. Tele kan sewi kera, nan kiɲe kimba kan, i digana xamo. An ga na i digana, ke ŋa ti, si ɲa ma ŋo sete, yeli si terene ro kene kimba kan xempa ŋa wa. A ro xenxenan xempa. Kunno ko benu ga ko, yeli si terene ro kene no. Tele kan fere wi ke ma i go kene no. Ken nangi hale seruku, i gabuni, i ke bane na kunge malle ma on xamo. Ken nangi hale seruku i gajaŋen xoteni. Kan sabare wi ke ma i garo siki ni gajaŋen du. Ken nangi hale seruku i sanki sankinderi woro ŋuyen xote mangin sui. Kan fere wi ke ma i garo keniya. Ken nangi hale seruku i logan gabeni. A ini nta kambane koni. I kenti se xanne mugu. I di kena me famun xamo. I sene di bate xamo. Ken bire ŋa seruku, jinnanu ŋari, hadamarenmu ŋari, kan sembe wi keri, i gara wo sikini gaja. A ra ke su koni waxati be, Alla kite na jaabi nabi yime nenen kama, nanti, ken bire ŋa, i ke Alla, i hagara like be kinai, ken bire ŋa, a demandi yoku, i wo kun kinai. A demandi yoku, i wo kun kinai. A ti Zulqarnaini ra, ti ken bire ŋa, tani taron sigini. Ke be ga ni a yaxen ŋa, i ra yaxen ŋuyi, i ra yaxen ŋuyi a ra. A honsu wali, a honsu wali, a siginte, a yaxan payinde lora ma wujine wa halle kilo. Ken bire a honsu wali, a layi ŋa na ke ho ya ke ŋali. I ra ke ɲa a ra. Ken dangi halle i ra taro ŋuyi a ra. A honsu muku. An ga na digamen ko hari 1000 kilo a wa muku. Ken bire ŋa, et puis a xannen su muku. I ra taro ŋuyi a ra, a honsu muku. Ken bire ŋa, ken dangi halle, i ra sonnome, i ra yurubandi a kama. A gijime ho nta toro. Ken dangi halle, i ra a sembendi, i ra nene, i ra ke lawara. A xannen su muku, a ga na ke jama suyi, a ga na ke manto suyi, kungo xanne be koni, i wo ken to awon kine. A wo seheni i ra ti menu xannen ŋa. I ra xannen su to awon kine. Ken dangi halle, i ra xolnin pili sembendi. A ga na ke jama su, a ga ni gaja o katandiya. Alla ra ke lahirun ŋutu a ra. Ken dangi halle, i ra tambe kun pili sabatindi. A ga na dambu hohori, ken wo halakini. A ga na dambu hohori, ken wo halakini. Ken dangi halle, i ra bite a ro xuraye, i ra kun ŋa ra a disposition. A ga na kun ɲamari ti ɲamari xanne be, kun ŋo ken batunu. A ga na ti biten na lo waxati su, biten ŋorono. A ga na ti xuraye na lo waxati su, xuraye ŋorono. Ken bire ŋa, Zulqarneni kuni kurlemu hiliya biten do xuraye a dangani. Kura dema moxo siri moxo siri. A ga na diga jama be, jama nga be ŋa na a xusana bite ɲamari, ken noxu su bite ŋorono, hara anta me wali. A noxu samunte, a xusana xuraye ɲamari, xuraye xusana kuta a ro me na, a wo me wali. Ken ŋa na ŋo noxu same, a nta tu, a wo himme ɲana. Anta gene gajaŋe me ra, a xusa a do kine. Ken bire ŋa biten do xuraye, kun ɲa kurlemu hilira, kun ɲa kurlemu hiliya Zulqarneni dangani. Ken bire ŋa, ken noxu be hayi. Qur'ana ɲi me ra Zulqarneni xisa a ra joppa ken noxu ayi. Wa hagira ku benu koni, kini a hin joppa ro a ra ga sare moxo be, a ra ga ra hanka ŋutu moxo be, o ra ku ɲa ko, mais Qur'ana ɲi me ra joppa ken noxu ayi. Qur'ana nti xa moxo, a ti, "إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا، فأتبع سببا." Qur'ana nti, ti o ra ma fogoniya Zulqarneni dangani ŋuyen xoten kama. Mana o ra ŋuyen xoten xaja dangani. O ra ŋuyen xoten xaja dangani. Keta ŋuyen xoten ŋo gusini a ra, a ra wo 100 kilo, 100 ro halle kilo, a ke ɲa ta nunga bane. Alla ra ke ɲa dangani. Ken dangi halle ti i ra honsu ko manten sababun kine. I ra honsu ko manten sababun kine. A wo sehen su muku, a wo honsu wali, keta a xannen su koni, wa biten do xuraye kun ŋa a disposition, wa ga ra ho gaja o katana. Ken bire Alla ra ke ɲa ko ti, "إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا، فأتبع سببا." Ken bire ŋa ta tokiro sababu ke bate, ma ga o ra ke mbugura a ra ke nura. Qur'ana ɲi me ra Zulqarneni xibare a ra joppa i ra. Ken bire ŋa Qur'ana ŋa kuten su koni ra, Alla ga na duŋe ta i détail ɲa an kama, o ri ni a su détail, xo me Qur'ana nga ra ko moxo be. A xo me Qur'ana nga ra ko moxo be. A, ke a ko Zulqarneni ra waxati be. A, keta a haqaren sabati. A haqaren sabati. Ken bire ŋa a ko na ra hilla xarana ti Zulqarneni. Ti i ra dema ti hayba ɲirame ŋa. Daruntaxu ɲirame, a ro hayba ɲirame, i ra kullay. Sere su an ga ra wari, an kannay. Alla nta gajana. Wa an ga ra wari, an ga daruna an sentari. Alla ra a dema ti ken xanay. A, ken bire ke su ga kara waxati be, a haqaren taxu. A ra tu nanti, Alla ri wara golle be, a ra golle ke demani yokun kiniya. A, keta, har sikan punci bane, ke ma wara sonno men. Keta, a ri moxon sorondi, gajaŋe ke xane maxa sa. A ra moxo soronden joppa. A wo muna ndiga Alla hayi ga ra wara emso be. Nanti mantonu ɲeri, an diga kun gaja. Manto yogo kinba kan xenba ŋa, ken ŋa ni xenxenan xenba, ken ŋa ni nasikiya, a ro kinba kan xenba, ken ŋa ni mansikiya, a ro hankite, ken ŋa ni hawiliya, a ro sahili, ken ŋa ni, tawiliya, a ro ji, a ro haramanu yogonu, a ro jinanu yogonu, a ro Yajuju, a ro Majuju. Ken bire a ri moxon sorondi, ku gajaŋen xane maxa. Et puis Alla hayi ga ra dema ti ku benu, a ra tu nanti, Alla hayi ga ra demani ye ku benu kiniya. Alla ga na duŋe ta emiso ke, i ra wo a ra wa i ra wo gajaŋe ke moxo soronden ɲaana. Keta a ri moxon sorondi gajaŋe ke xane ma. Qur'ana ɲi me ra Zulqarneni xibare a ra ko ken noxo ayi. Ken bire Alla ga na duŋe ta misansin gabo. O lenki xalle ga sigini yere. Alla ga na duŋe ta kota tana. O daŋinti Zulqarneni xisan kuten ŋa. Na sawu a wa taron kama. A ga gajaŋu ɲa nan ke noxu benu, ma nan ke Yajuju ro Majuju ya. Kun xibaren ŋa moxo be. Nangire na lawara Nabila Isa, ken ɲa ga worni, na lawara Yajuju ro Majuju ga na bu, ken ŋo gemeti Nabila Isa xana waxati ŋa. A ken do Dajali, kun su ɲaana waxati baane, o ra xenŋoni ke ɲa kun su yi. Na la wara ma duna lagaren xibaaru, Alla ga na duŋe ta, o ra xenŋoni ke ɲa kun su yi. Ke wala la xenŋoni. Xal misansu ŋa wo le, xale ga sigini yere, o duwa wo ɲaana. O tini: اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها رحمة من سواك. يا رب، أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجابة، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء سعيدا.